CM ছাৰৰ বোলে কাষ্টিং ডিৰেক্টৰৰ একো কথা নাথাকে। Bole séko actor pa:yé lang ulo la:nga lagi ja. Lamték géto émna to sage. Ngom try lage no. Galti check karone actually. Mane ngo koi release dak pisot to sundu beng mai bona, kota aní golé. Actually ngo tatla, mane biro da kam kore da. ইমানেই বেয়াকৈ কৈছে, suicide কৰি মৰিলে হয়। Léko:do appíngém kumrígsudung, ngo dung silo ngoluk Parijat Studio, aru anu bosor, anu agerko gerpé émna mé:dung. Agodo nolu ngom kapé ayangém bidagaji, sé ager somsin nolu torígsuyé émna mé:dung. Odokké, ngok agerdé hoise ngoluk Mising agom légangé sé:k sé:ko agerém gerra duji, Mising sanskriti légangé sé:k sé:ko agerém gerra duji, buluk lédulo appíngké lédulo ngo luposupé émna mé:dung. Silo ngok lédulo minam pa:dung, ngoluk life so, ngolu ager ektangko gerpé, ngolu goal dém achieve pé ngolu tani ako lagidak. Sé:ko ngolum lambédém léngkan pénék lagidak. Édémípínné ngoluk Mising film industry sok, film ako bonai dodém story dé édkoi tatpodaggom, édkoi aiyé émna mé:daggom jodi bím ainé lambékolo gíbopénédé kamamílo édém aidopé léngkannam mang, bí hoise director. Ngok lédulo dung Miro, Muksup, odok director, most popular director, Aja kai. Aja kaimé kumrígsudung ngoluk studio dopé. Kapé, ai la dun? Aidung, aidung. Nokkétu Miro, Muksup. Aru oko ko dungan, Muriat? Moyat. Moyat. Mélo-konlokké, 24 dok release né dé Moyat. Moyat, Moyat, হা। এটা যে M, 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 M গোটেইখিনিয়ে। কেলে? Ngokké actually starting ngok first movie. Ha, ha, ha. Édé Muriat. Apna ma, luckily cinema dé aipé hit kang émna luda actually. Muriat na? Muriat dé aikang émna. Odokké ki, next cinema ngo pa:to, direction bidopé. Édé hoisile ngolukké Miro. Odokké Miro do, odo ludagai tani kídí:dé. M M. Thike ase, kintu odosin ngo mé:mangai je next cinema ngokké M ote jabo na. Tar pisot, Muksup dém bonai ma:dapé, actually ngo story ako agon bonaila dungai, story ako. Odok, story dém mane ludak do, Muksup émna mane mé:bék sudo. Ifale M M, akou Muksup désin M. To, thike ase, M, M, M ke rakho. M dé. Mane, upcoming project. এইটো মিৰটো। মিৰ। এইটো M। গোটেইখিনি M। গোটেইখিনি M। মানে লাকি এলফাবেট হৈ আছে আৰু। তেনেকে আৰু। বাকী প্ৰজেক্ট? Project supak ngolukké okkoidé solil, Miro to dé almost 85% complete kabo. 85. Édíl ka:payén ngolu? 26 September, August, September. Aru nom ngo agom ako tadyé, Miro dém shooting mada agodo. Mane, nokké aim égané mane director hom. M, M dé kamanga actually dei, ngokké first starting ngo acting line, acting. Accha, accha. Acting, actor. Odokké kapé director dé kapé ikan? Kapé lenkan? Actor dé ngolukké do sampi dagan na. Ngo 2010 do ngo start, mane enei kisuman ngokké cover video type aru, cover video. Cover. Édé start ka. মই তাক মনে ঠিকে আছে মানে এক্টিঙে কৰোঁ না। তেনেকে ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ। কৰাৰ পিছত এক্টিঙত গ'লোঁ যেনিবা, কভাৰ কৰিলোঁ। কভাৰ কৰাৰ পিছত ngokké অফিচিয়েল চিনেমা এখনো বনাইছিলোঁ ngolukké দেই, একচুৱেলি। Ngo, Kangkan Nomém Torra Du:lama, Tongki kaiké, eta ki, Aya Lengko Dungkang or pisot, mane, aru keserek tango lendagai, lenka. Kangkan nomam tola dula pamang. Aina nama odo tongki kai aipé soli dagai to. Soli dagai. Émna odokké next cinema ngolu bonai ka, kintu camera kéré dai mané actually quality একদম নাই আৰু ngolu quality-é kamang aru cinema dé. Odokké démpé কমপ্লিট হ'ল, চিনেমাখন ওলালে। ওলোৱাৰ পিছত ngoluk actress dok, bík amindém sin miniko supak ngo. Ngoluk actress do dungai Mousumi Bori, Jonai Santipur dokké dé. তাৰ পিছত ngoluk actually ngolukké seri amin min pai, ngolukké seri medium na Dimow, তেনেকে। তাৰ লগতে মই ষ্টাৰ্ট কৰা, মানে সৰু-সুৰাকৈ আৰু চিনেমা কেনেকৈ বনায় বা কি হয়। তাৰ পিছতে, কি কয়, এইটো মৌচুমী বৰি buluk প্ৰডাকশ্যন নকয় মানে, bulu cinema ako bonaika, 2011 এনেকুৱা আছিলে। Aipé ménamdok légané. আৰে, হিট কাৰণে ফ্লপ কাৰণে? হিট kang মানে কি আৰু, কিন্তু টেকনিকেলি আমি বহুত ডেভেলপ কৰিছিলোঁ চিনেমা একদম। Supak তো টেকনিকেলি বহুত। তাৰ পিছত এইটো কৰাৰ পিছত, এই চিনেমাখন কৰাৰ পিছত আকৌ মই কেইটামান চিনেমা কৰিলোঁ এক্টিঙত, Magbo Monbang সেইটো না। তাৰ পিছত এক্টৰটো হিচাপে নাই দেখোন আমাৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰীত। বহুতখিনি এক্টৰ আছে তেতিয়া, ngolu তো তেতিয়া সৰু ল'ৰা, ajjon ko bo, ngolu তো পাত্তাই নাপাওঁগৈ মানে, এক্টৰ মানে kangkiné imang. তো ভাবিলোঁ, যাম জানো আৰু এক্টিং লাইনত, নাই আৰু। তাৰ পিছত মই টেকনিকেলি, একচুৱেলি ম'ষ্ট এই টেকনিচিয়ান, মানে যিটো লাইট কৰে, মই তাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ কিন্তু, মই জিৰ', একদম জিৰ'ৰ পৰা মই ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। Okkai okomé, non-industrial man tani gakomé aji অসুবিধা dang néi? অকল জেগাটো? যিকোনো এক্টিং লাইন, মানে? ডিৰেকশ্যন লাইন, no supak zero dokké আৰম্ভ কৰা, এক্টিঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে, জিৰ'ৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে, টেকনিকেল লাইনত গৈছে। লাইনৰ ভিতৰত মানে aji অসুবিধা dang néi, nok তো গডফাদাৰ নাই। নাই, একচুৱেলি অসুবিধা মানে কি আৰু, নাই, ষ্ট্ৰাগল একদম কিছুমানে কৰিব লাগে, কিছুমানে কৰিব নালাগে, উপায় নাই। মই চিনেমা এখন লিখি-মেলি পটককেনে কোনোবা এজন ডাইৰেকশ্যন কৰি দিয়ে, তেনেকুৱাও আছে। কিন্তু কৰিব পাৰে, কৰিম ক'লে কোনো ইণ্ডাষ্ট্ৰী ngolukké বুলি নহয় আৰু, চবতে মানে, sékotakom cinema ako bonai na bonai nala, কিন্তু réngamé aipé moyé বা কিমানত সি চিনেমাখন এজ এ চিনেমা হিচাপে দেখাব পাৰে, এইটো কিছুমান যে বনাইছোঁ বাৰু, কিন্তু হিট হোৱা-নোহোৱাটো réngamé kindag তো। Réngamé kindag, na. Odokké nok édé hero dokké direction line ni. Odok মাজত dong agom ako tai dé. CMCৰ বোলে কাষ্টিং ডিৰেক্টৰৰ একো কথা নাথাকে। পইচা থাকিলে হিৰ' বা হিৰ'ইন হ'ব পাৰে। তাতকৈ দূৰ সত্য। ইয়াতে একচুৱেলি চিটুৱেশ্যন লৈ বা হ'ব পাৰে দেই, হ'ব পাৰে। হ'ব পাৰে, নোহোৱা, চবতে appílo édé ila, ngoluk মিচিং ইণ্ডাষ্ট্ৰী so বুলি নহয়। Odokké supak sémpé dagné situation dé na. No jeniba, ngo jeniba, ngokké poisa, ngo লাখত লাখপতি আৰু ngo jeniba. Kintu ngo acting korilí dung. Ba ngokké চেহেৰা. Talent kamanggom. Talent kamanggom. To, ngoluk অলপ গান কিছুমান এনেকে হয়। তো মই চিনেমা, মানে গান এটা বনাব বিচাৰিছোঁ। কোনে হ'ব এক্টৰ মানে? মই নিজে কৰিম। তাৰ পিছত আগতে কৰিছেনে, অকণমানো ইণ্টাৰেষ্ট আছিলেনে? নাই, তেনেকে নাই, এইটো ngo supak morilí dak. Supak morilí dakdém to ma lukab mai. Émna to ngolu lula mayé. Kintu odém ngolu বনাওঁ মানে, no? প্লেনিং কৰোঁ যে ngolu কেনেকৈ গেটআপটো বনাব পাৰিম। Bím kapé actor-pé kamola, কি পিন্ধাওঁ, বা okkom bím, kapé imoyé acting dém. তেনেকে বহুত আছে, ngok video kalangka. Actor dé kinmangko মানে বহুতখিনি এংগলত ngolu উলিয়াবলৈ ট্ৰাই কৰোঁ মানে। এই বোলে séko actor-pé ila dag ngolu langa lagé, ja lamté gítok. আপোনাৰ তো চাগে মোৰ ভিডিঅ' দেখি পোৱা নাই চাগে আজিলৈকে। নাই, comment padag dé, nokké to dékko album dungi, music video. Odo mané lokonam comment যদি, ngo to আৰু কমেণ্ট পঢ়ি kolong gadag né. Ngokké main agerdé okko dudag na, video কেইটামান ko release dagi. Ngo 1 ঘণ্টা 1 ঘণ্টা পাছতে check la dudag, séko okko comment dang. Odo mané kabeg dang na, এক্টিঙেই কৰিব নাজানে, কি এক্টিং কৰিব আহিছে, ডান্স নকৰে বোলে, alagdém hémpé হিলাই la dumílo কি হ'ব। তেনেকে শুনি পাওঁ মানে, émpila na édé agom dé na. আৰু outsider dékko ludag édé agom dé na, ngo, কিছুমানে কয়, ngo godakto ajoko se line so ajoko জড়িত dunama. ইমানখিনিও জড়িত নাই, যিমানখিনি আপোনালোকে আছে। আৰু ajoko ludang na, noluk বোলে, noluk industry do বোলে, sékké poisang duji bímé actor-pé bonai dag. সেইটো কথাটো শুনোঁ মানে মই। নাই, এটা মানে, কিছুমান, poisang kagélam taniyé mané, anu anu ko konam sin lalen dag. Lalen dag. Dé, appíng tani dé বুলি নহয় মানে। Odokké interest lok séko mané ngo ilíru dag, audition ko ladang né, audition ladang né? অডিশ্যনটো তেনেকে নহয়। Audition dé imang baru. Mané ngom try lai no. Ngo sin ajoko acting ilai. Édé na actually, ngolukké supak kadéko maipé mopénam doyingko ngolu sin madag. Acting ko imodagi, acting bí. Ngolu kom nam kata, je bí ngolu kamoyé. Kabdak dosin bohut éta bí, agé kapé mola kabyén bí. Okolé kan kabyén, তাতো kamdam doko mokoi ko dudag malangi. অৱশ্যে mola kapé kabyén né, okoi mola, mala do mapak mola kapé kabyén. তেনেকে বেলেগ বেলেগ ষ্টাইল। Odo ngolu madag dé. Ngo kabto dung bí, jeniba no o bí sikang no kabto. Bí kapdak jeniba, bí mala da amil dokan. Tenekuwa lora kisu, ngolu mal sinta ludang mane. Galti check karne actually. গলতিটো আপোনাৰেই হ'ব, আপোনাৰেই ডিৰেক্টৰ। Ngo jeniba ekdom ngo magadang né, sinta dang né. Galti check karne. Acting ko bí ikinma, galti check karne. Ngo ma sudak du poto, dé, ngo ma sudak kadang ba. Kintu starting dé ABCD nokorilu. Ngoluk ABCD dé ngoluk kama. Ngolu séko acting ko ila dung, idung. Kintu acting ikinma émna sin loyoka, ngolu bojeko acting ijon dung. Ijon dung. Reels dém kamílo ekdom ভৰপূৰ। আমাৰ চিনেমাটো আছে মানে, মিউজিক এলবামতো ফাৰ্ষ্ট গানে ধুনীয়াকৈ এক্টিং কৰে। Sona mon sodak. তেনেকেতো চবৰে বহুতখিনি টেলেণ্ট আছে। কিন্তু কিছুমানে ikinma bona, একদম luma bo. কিন্তু একদম bulu na, ngoluk actually ABCD নকৰিলোঁ। ABCD to hoise ngolukké school. School dé ngolukké drama school kama. Main drama school kamanam to, reason dé mapé kinyé pa, ei kabil kama ngolukké. To supak aso asopé gerra do ngoluk abuyang migom kore dé. Karon pin, agom amsin ngolu bílakonam ngolu ludak je. Ngolu lagil luto, ngolu help diya homoy to. Teneke aru. Acha, manam dé dukpak dodok kamnam. Édém, agom ajok logote, notun ngok baiyém lata, actually bí ngok magbo dé, ngok baiyém lata, ngok ekdom, ngoluk tato bírma lok, omolok omém lata, magbo beda. So, agoto dungané, bí magot do. Ma, manam dukpak yém actually ngokké, ngo lapo ata gampai na. Ngo lapo langkita na, ngo langkita, ngo pak langkita. Langkita pisot ngo mother to kuma wala. Kisu, kintu ngo actually imagine ngo ajoné, ajon ba, sékai kapla doya, manam kap, ami dukpak dang do. Odo ngo mehsus dang na, bí kapé ma ajon bostu do mé. Kapé mala kam don. Teneke ngo observe koru aru mane feel ekdom lada kona. Actually, ngok channel sapongai kinda, ngok love story channel. So, লাভ ষ্টৰী বিষয়ে অকণমান সুধিম। পাৰে, পাৰে। Bai, amar logot mane ngo channel, koi release dak pisot ko kundu beng mai bona. Bai ba kama da ko kolok kada kan. Ya. O, kama ngo. Dé, kama. Kamakadam pa, ma dam pa dudak bona, ek mai hi, hello, hey. Yamé ko, Mumbai ko kala sunam ko dudak bona. Mitsam ludupa. Mitsam ludupa. Maru, maru. Acha, okol kabékton baibí? First. Ngokké dolung dé aru bíkké dolung eke. 100 meter aru 100 meter dur. Ekbar ko dém duk duk kuji. Keypad mobile. Keypad mobile to hello, nakko aru gílen ké to. Moto iyé, ami no moto iyé gílen. Okay, okay. Teneke aru amar start hoy. Silong loké 7 years. 7 years relation. Now marriage. Marriage. Acha, silo? Silo নহয়, গ'ল ৰিচেণ্ট। Acha, acha. December. December do. প্ৰেম কি আপোনাৰ বাবে? প্ৰেম কি? Prem? Aipé ménam dé tu, ainé mane aipé ménam lagi. Sékom nangkum. Sékom, mane, kada aipé ménam dém lumana. Kada aipé ménam dém sin mapai na, ya, memang berde sékom sin, mang kamun supai, okay. Aipé ménam dém apuna, tula tula so, apuna, apuna, aipé mangka manchu na. Dhoribo lagile. Acha. Mangka manchu nam de, bale bhal. Ha, acha. Okay, okolai, kangkan, kangkan na heroine ém kam lasin dé fisol khai dut bali. Kangkan nombor ko kabeng mulo to aru kangkan na paru na. Kangkan na dé, itu to paru na dé. Buli ngo mane, bém, manam pé bonai pé ngo, yam dama bonai. Acha, direction line lok gíla first pé music album ikané nai movie? Édé okay, actually, ngo do, lunga to mai ko ya. মই তেনেকে আৰু মোৰ জাৰ্ণিটো লাইটিঙৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ল, আগাম কাই। তাৰ লগত কৰিছোঁ, কাম এচিষ্ট কৰিছোঁ, তাৰপিছত ভাস্কৰ দাৰ লগতো বহুত কৰিলোঁ মই এচিষ্ট। গুৱাহাটী বক্কে মানে, কেমেৰামেন আছিলে বক্কে। আমি নেমাই মিটপাঞ্চ ক'ব মানে, বহুত বছৰ হৈ গ'ল ন? তো সিহঁতৰ লগত কাম কৰিছোঁ, তেনেকে শিকি অহা আৰু মানে কেমেৰা এচিষ্ট কৰি শিকিছোঁ, লাইটিং। তাৰপিছত মোৰ ফাৰ্ষ্ট ডাইৰেকশ্যন এণ্ড কেমেৰা, কিন্তু কেমেৰা আগতে মই bojeko gerka দেই, আছামিজ ইণ্ডাষ্ট্ৰীটো। এলবাম না। Album bonaika. মানে কেমেৰামেন, মানে চিনেমেটোগ্ৰাফাৰ নাছিল আগতে, কেমেৰামেন। আগতে কেমেৰামেন। তেনেকেই লাগে। তাতো আছামিজ বহুত কৰিছোঁ মই। তাৰপিছত মই এলবাম কেইটামান কৰিছোঁ। ৰাজমণি, ৰাজ পাইট। মই এলবাম কৰিলোঁ। একচুৱেলি কৰিঅ'গ্ৰাফ কৰিছিলে, মই কেমেৰা কৰিছিলোঁ। তেনেকে এটা দুটামান এলবাম কৰিলোঁ। কৰাৰ পিছত মোৰ ফাৰ্ষ্ট, Do:nyi Ngom নামৰ ডাইৰেকশ্যন, ভিডিঅ' ডাইৰেকশ্যন মানে। ডাইৰেকশ্যন উইথ কেমেৰামেন, মানে cinematographer. Édílo sondo? 2017 নে কিবা এটা আছিল। বা, 16, 17 graduation ila dung ngo. তাৰপিছতে, এটা মিকা। লগে লগে মানে একচুৱেলি চেণ্ডি মোৰ এলবামৰ কাৰণে চেণ্ডি মোৰ মানে লাকি। চেণ্ডি কৰিছে কাৰণে নাজানো। Odokké এলবাম মানে মিউজিক এলবাম মাজত পৰা পাবম না কাৰণে। পাই, পাই, পাই মানে, কিন্তু কেমেৰা আৰু ডাইৰেকশ্যন ipé মানে অকণমান ajjouko কষ্টটো হয়। এক্টিংটা মিকাই লাংকলা, কেমেৰাটা লাংকলা। মানে, ভাস্কৰ দা কাৰ্বি, একচুৱেলি মোৰ মিচিং ইণ্ডাষ্ট্ৰীত বহুত বছৰ কাম কৰা নাছিলে আৰু। আকৌ মোক ক'লে মই কাৰ্বি আগে দুটা। মোক ক'লে যে, "ভাস্কৰ দা, আমি দুটা কাম কৰোঁগে আৰু মিচিং ইণ্ডাষ্ট্ৰী এলবাম কৰোঁ না।" মোৰো ইকাকো, চেণ্ডি গানে আকৌ। আমি নকৰাকৈ মই ভাবিছোঁ মানে চেণ্ডি কাষ্টিং অলপ, আমাৰ টিপ্ৰিয়া লাগাছো। তাৰপিছত অয়ান তক্কে পাইচাৰ ako. পাইচাৰ, পাই অকয় মই এক্টৰ আকৌ। দুই লগত এটা এলবাম কৰিলোঁ। তেতিয়া কৰি কৰি ভাস্কৰ দা মানে বহুতখিনি মিচিং ভিডিঅ' কৰিলোঁ। দিৱানা মে, অকয় গান, दीवाना हो गया। অৰ্ণৱ। তপন যে গান। অলপকে এলবাম আজিলৈকে ঈশ্বৰ কৃপাত পাই পোৱা নাই। আজিলৈকে কৰি আছোঁ মানে, কৰি আছে। ৰিচেণ্ট? ৰিচেণ্ট? Recent Kotakarka. Kotakarka Ruksa bolangka. একচুৱেলি গান দে, চেক বিটা গান। অ, bulu, মই একচুৱেলি লেখন কে গান মোৰ bojeko থাকে। মানে bojé চাৰিটা নে পাঁচটা। চাৰিটা পাঁচটা। Bulu প্লেনিং কৰি আছে আৰু, কটাকাৰ কা এটা মানে গান বনাই émna না? জুলিয়াছ, কালাৰে জুলিয়াছ বৈলাং কৰি ল'ব চলো। তাৰপিছতে, ইয়াৰ লগত বহুত দিন হৈ গ'ল ন কাম নকৰা। মই ল'ব না, আগেৰে বিএন বিমান। তাৰপিছত জুলিয়াছে ক'লে, মোৰ ওচৰতে আছিল ন? তে, লেখন মই ল'ব চলো। কনচেপ্টবোৰ আৰম্ভ কৰিব লাগে মানে। কোনে কাম কৰিব ডাইৰেকশ্যন? আমাৰ আগৰ টিমে কৰিব মানে। অ। Asu. Ngo dung. Asu moi. Ngo dung. Aru ganto bohut bhal lage je. Remix sage. Remake actually agoto dungai émna na. Dungai mane, ngolu dula LP school gídung ani. Odo solita gan émpé madung na. Cassette pé sage kama. মুখে মুখে প্ৰচলিত মানে। Édémpéna, dekho. Gan na moi tattat solai dibo paru, potokke bonabo mor lugu sumala. Bona aru. Gan na tatdung, tatdung suma, tatdung, tatdung suma. Mane moi actually bhanga bondhu mane gan. কিন্তু ভাবিলো, একচুৱেলি কৈছে মানে মডাৰ্ণ অকণমান টাইপত কৰি চাওঁ নেকি? না, মডাৰ্ণ টাইপত নালাগে তো, কাৰণ বস্তুটো লেখে ফিল হে তোমাৰ। বনাবই নোৱাৰে মানে, ভাবিবই নোৱাৰে। লেখে একদম গা লাগিব নাই। কমচে কম 80sটো যাব নোৱাৰিলেও 90sলৈকে যাওঁগে। ঠিকে আছে, এইটো শুনি মেলি লেখনে ক'লে, "অ'কে, অ'কে, আপোনাৰ মতে বনাওক।" সেইটো হৈছে supak একদম ট্ৰেণ্ডিঙত চলি আছে। বিনোদ কায়ে ফোন কৰিলে আৰু তাৰপিছত। আজা, ষ্টৰিটো কেনেকুৱা হৈছে? মইতো বহুত এক্সাইটমেণ্ট মানে, মই পৰ্যায় আকৌ ইয়াৰ নাম লগে লগে মোক, বিনোদ কাইকে ইণ্টাৰেষ্ট মানে। Bíkké tu supak gadduk album lendu ji bukgong kobo. আৰু ক'লে মই এনেকে এনেকে, বিনোদ কাই, আমি 80s 90sলৈকে যাবগৈ লাগিব ষ্টৰিত। অ, অ'কে, অ'কে। আচ্ছা, বনা, বনা, বনা। ভাল লাগিব, ভাল লাগিব। তাৰপিছত গ'লো আৰু ষ্টৰি এটা বনাই মেলি মোৰ শ্বুটিং একা বগীবিল। তাৰপিছত ক'লো আৰু ষ্টৰিটো, মানে ষ্টৰিটো ক'লো যে এনেকে এনেকে, চবে ঠিক আছে, অ'কে। আপোনালোকৰ ছোৱালীটো এতিয়া কেনেকে মেকআপটো বনাম? ক'লো ছোৱালীজনী আমাৰ মেকআপ আৰ্টিষ্ট, কেৰলিনা বৰি। তাইক ক'লো যে এনেকে ইমান আমি যাব লাগিব। তো ভাবিলে তাই, অকণমান ভাবি মেলি বনাই দিলে। অ, লুকচ দিলে। এইটো চাওক। ঠিক আছে, অ'কে, বঢ়িয়া। বিনোদ কাইক আকৌ মই দিম ষ্টাইল আকৌ চেবলা মই তাক ক'লে। Simsuro style-ko. মই এইটো চিন্তা কৰিছো, কি কৰো, কি কৰো। তাৰপিছত বিনোদ কাই ক'লো, মেৰুৱাই দিয়ক। ইয়েছতো আৰু মানে, তেনেকে গ'ল আৰু। এনে মানে, কেৰলিনা বা অমনা লুতনাম টেলেণ্ট আছে বাইৰ। ধুনীয়া, ধুনীয়া। ধুনীয়া। Ngosin ríksu kita ngoluké show ekta ngo dunga, mane doying. Odo dungai bo, odokké ríksunam bona. আৰু এটা ডাঙৰ প্ৰশ্ন। Patta bak naktung. ভিডিঅ', অডিঅ' আকৌ চাগে ব্যাপক ভাইৰেল ladung। ফিল্ম একটাং কৈ গেলা বোলে শ্বুটিং শেষ হয়, শ্বুটিং আদায় গেলা বোলে শেষ হৈ ইফাল সিফাল গৈ এনেকে হৈ যায়। আপোনাৰ তাত দিব না, noksin তাত তাগতে agom dé। একচুৱেলি এটা মই তাত গেলাম, এটা মই দৰ্শন কাৰণে। মানে ইমান, 9 বাজি নে 10 বাজি দেই। তাত একচুৱেলি একদম মানে মই দৰ্জা ৰ'ব মানে। মই ডাইৰেক্টলি বেয়া বেয়াকে কমেণ্টটো মাৰি দিওঁ কি, ৰিপ্লাই কৰোঁ নেকি মই তাকে। ডাইৰেক্ট ইউটিউবত চাইছো মই ফাৰ্ষ্ট। তাৰপিছত মানুহজনীয়ে ক'লে, "প্ৰিয়কা, আচলিটো কি হয়, কোনে কি কৰিছে, কেনেকে ভাইৰেল কৰিছে, একদম তাত পতকা নাই।" তাৰপিছত "অ'কে, হ'ব" ক'লে। সহ্য কৰিব নোৱাৰে মানে, একদম নাই। Kapila dan bulu ton. Édémpé lupamílo ngolu koné taniyé, ngosin supak gígoda, ngomsin tu mélíkkumaye. Obviously. Aro ka taniyé, jodi édémpiné agomko gípamílo tu taniyé maye. Bí édémpé gídak jetia. Édé actually édé, eta akon na ngolu ko koi. Bung wo jokké Lokhondo sin mo inquiry tung tani giri na. Sé kung tani, tamin giri mention tani. কিয় মানে ngoluké koi পিনে আছে নেকি তাৰ? Ngolu to kinkangai মেনশ্যন, আমাৰ গোটেই মানুহকেইটা আমি চিনি নাপাওঁ না। আপোনাৰ ডাইৰেক্টলি মই এই ইউটিউবাৰ কেইটা ফোন কৰিলো। একচুৱেলি agomdok কোনে দে, চেক ল'লে নে না agomdok, কিহৰ কাৰণে ক'ব লগা হ'ল? তাৰপিছত গম পালোগে যে ছোৱালী কেইজনী মোৰ ঘৰৰ ওচৰতে থাকে, যোনকেইটা ছোৱালী ভাইৰেল কৰিছে। অ, এইকেইজনী। তাৰপিছতে বোলোকে কৈ দিম কিন্তু কোৱা agomdém, আমাৰ ৰাস্তাৰে ক'লেগে যে কাহিনীটো এনেকুৱাহে মানে, বোলো বুজিলা কোৱা, কোৱা নাই দিলে কোৱা কৈ আমি আকৌ luposul তোমাই। Luposul dudak tu সিজনী ছোৱালীৰ কল আহিলে। এতিয়া কোৱা নাই দে, ফোন আনা মানে no mute toka. Ngo mane bím luposu boko amna, bínyi luposu bo ngai. Agomdém lula, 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 মানে ৰাতি চাগে কথা পাতিছে। তাৰপিছত সেইজন ল'ৰাই কি কৰিলে, বোলে agomdo ইণ্টাৰেষ্ট লা মানে এনেকে ৰেকৰ্ড ilíkla মানে থৈ দিলে। Bulu agomdém kapé lusatuné actually, bulu agomdém lusatu éné normal agomdém. কিন্তু lusanggel, lusanggel, lusanggel মানে buluké চাগে কি কি ইহঁতৰ উঠিলে। এই ইমান বেয়া বেয়া ৱৰ্ড কেনে কৈছে। Koné tani গেলে, koné tani গেলে একচুৱেলি মই tatla ভাবিলো agom বুলি দা। ইমানেই বেয়াকে কৈছে, আচৰিত মানে। একচুৱেলি এনেকুৱা একো নাই মানে, actually amko bilang na bulung ko mabi dong ko mabi kan ko na mo agom lagi. Ajon ajoné luksé mílo. Apungai, ajon agomdém bohol aila lo da. Ajin agomdém. তেনেকে মানে bulu ইণ্টাৰেষ্ট লা চাগে অলপ bulu lukapé। কিন্তু মই এইটো ক'ম মানে, মোক 2009ৰ পৰা আজি 15, 16 বছৰ industry so। মোৰ পাতা কৰিশ্মা বাই bulu লগত ধৰি মানে বহুত পুৰণা পুৰণা আৰ্টিষ্ট পাইছো মই। সিহঁতৰ পৰা চাই চাই আহা। মানে বোলো ইণ্ডাষ্ট্ৰীত তেনেকে শ্বুটিঙত একো বেয়া কৰ্ম মানে নহয়। শ্বুটিঙৰ নামত gílengela okolai kapé ríksudung, luposudung, তো আমি বোলো তাত লগাই লামা। কাৰণ মোৰ কিমানেই মাৰিছে বোপা গেলা। Kintu exactly shooting ikol gílam, sékosin aimané ager germa. Odok majodi to okolai sage aipé méngka mínsunéko shooting ikol gíka. Gélang ikol okolai bulu sul dungko. Na to bínyi aipé méngka mínsuné mangko. Personal doying. Personal doying. Kintu shooting majodi sé gara bira gara gara bara. Era subang bínyi shooting ilu. Subang maya sage, bínyi shooting ilu. কিন্তু আমাৰ কিমান আছে ইয়াত বেক চাইডত? Éné min agerko gera jane tani amar. তেনেকুৱা, একদম actually mépé lagimang, séko takko. Séko ako mur tu en muloi mépé lagimang actually. Édé bole mane nune kiri da na ekjon ménga supa name kisuman ako no. Buluk industry অৱশ্যে ajjo respect দিব লাগে। Karon buluk career-do mane ki aro so sékosin soki tula tola. Buluk moi bonamkodém কেৰিয়াৰ। Édé মই মানে আৰু আজো কেৰিয়াৰ চাগে মোৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰিটো ডাঙৰ হ'ব, তেতিয়া বেলেগ কথা আৰু। Odol ula মানে এক্টৰ dé বোলে 5 লাখko পেমেণ্ট pato, 10 লাখko পেমেণ্ট pato, মোক যি কৰে কৰ, মই লৈ আহিম তো। কিন্তু আমাৰ এই ছোৱালীজনীৰে কথা কৈ দিছো হা, আইমণি, তাইৰ বিষয়ে ইমান বেয়াকে কৈছে। সৰু ছোৱালী হয় বা বাচ্চা হয় বেচেৰা এজনী। মেণ্টেলতে যদি দুৰ্বল নকয় আমাৰ না, চুচাইড কৰি মৰিলে হয়। ইমানেই বেয়াকে কৈছে ছোৱালীজনী। কিন্তু মেণ্টেলি ষ্ট্ৰং আছে ছোৱালীজনী। এইবিলাক ষ্ট্ৰং না তো আমিও কথা পাতো তাইক। কিন্তু bulu বহুত ভাল ছোৱালী। তো buluk lunam-টো কি, একো এফেক্ট কৰা নাই মানে। কিন্তু réngam-sin ludung যে এটা বস্তু tatpa লাগি ইমান। Aro édémpiné dékko agomém tatbekdak. Mane ngolum, ngosin tatma dé agomdém. Ngo aro ager gerko jega dona, ngokké mane duijonko dung. Ngolu মানে একদম Tom and Jerry émpé gengka mínsudak মানে. Bí lulen dagané. Odongom recording nam tanmo dagai. Ngolu kai édém patung ima, ngosin ager gerkítak. Fardi kai kolosin gerkítak. Fardi kai bí ইমান ধুনীয়াকে থৈও যায়, আনে, ইমান ধুনীয়াকে কৰে। মইতো এনেকে ফিল কৰা নাই, মইতো এনেকে পোৱা নাই, émna ngolu kané. Odo, no kinma বোলে, édémpé, édémpé, édémpé. Tatsuto émna tanmola édé agom tatpa igané. কিছুমান চাবি লাগে। Ngoluk artist koné kéré na মানে, bagampé মানে milila tani লগত মানে। Aido নহয়, aido নহয়। এই বস্তুটো হয় মানে, এইটো কাৰণে দুজনৰ ওচৰত একদম ngoluk, ngok লগত প্ৰায় মানে koné actressé মানে ngok লগত ngok bírémpé méla, dadapé méla, কিন্তু ajon, ngok প্ৰায় ajon koné actress kéré, bulu অকলতো ইমানেই ngok লগতে milila du:dak. চাগে মোৰ বয়ফ্ৰেণ্ড কেইটা দেখোন কাকো মানে মই কওঁ। এনেকে ভাবিব। এক্সট্ৰভাৰ্ট আৰু। কাৰণ বোলে শ্বুটিং kolo gínam লগে লগে bí ngok ৰিলেশ্যনটো কি হয়, আমাৰ এটা ফেমিলি হয়। তাৰ ৰিলেশ্যনটো আমি জানেই আৰু। মেৰিড, নহয় জানো? আমি এনেকে ৰাখো, মানে পৰিষ্কাৰ কৰি ৰাখো, আছে বুলি। কিন্তু কাৰণে যে কিছুমানে এনেকুৱা ভাবিব পাৰে। আমাৰ মনত তেনেকে নাথাকে। নাই, doying. Édém lusar binam lagang. কোনোবা এজন tani ko luténgla luma bona যেনিবা, okoi চাকৰি ko iné dé sinjam mémbér ko lagi, politician ko iné dé sinjam mémbér ko lagi. সেই mémbér dém lagima. এনেকে বোলে চাকৰি gíma bo, édémpé koi dak, édémpé ko bo dak. হয় নে নহয়? হয়, হয়। তেনেকুৱা আৰু। মোৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰি একচুৱেলি বদনাম বেয়া কাম নাম নাথাকে। হা, no 2007 dokké ager gerné? 9 dokké. Okay, 2009 dokké supakpé 2025, édíko? 16 বছৰ। 16 বছৰ ara:do difference technical বা shooting. Supak bilang dé, ngolu actually amko mina হয়। 2020, sorry, 2012, 13, odo bulosin ngoluké এটা কেমেৰা আছিলে হা। মানে DV tape camera na, Sony camera kadai. এটা কেমেৰা কেছেট এটা দে। মানে মেমৰি চিষ্টেম নহয়, মানে এটা কেছেট টেপ এটা লগাব লাগে। এটা শ্বুটিং iné, odo bulosin কিন্তু কোৱালিটি দিছিলে আমাক। Ngoluké কেমেৰামেন নহয় সোণাধৰ মেদক। পুৰণা চিনেমা একদম কালা কুকা, এই কেমেৰামেন। মানে মোকো কেমেৰা মানে লগ পাইছে মই এক্টিং কৰোঁতে। একদম চকুত নাদা কাৰণে আচৰিত ধৰণৰ মানে। আৰু এটা আছিলে বুলি কৈছে, কয় মানে, মোৰ চোলা তোমাক লামা না। Ngoluk Lama tokké. Dimo Lamang. মানে মানুহজন কি লামা বুলি কয়, নাম? আচ্ছা, লামা টাইটেল। Dimo, Nepali tani. তোমাৰ আদিজিৰি এনেকে আমাৰ মিচিং চিনেমাবোৰো কৰিছে বোলে। বা। এডিটিঙো কৰে তেনেকে কৰা। বা। কিন্তু মোৰ চোলা তুমি একচুৱেলি। Amin dém lubi mílo magablai kung. নাই, নাই, বল, তাই ঢুকাল। অ', আচ্ছা। তাৰপিছত আমাৰ সোণাধৰ মেদক বুলি dungai, সোণাধৰ মেদকে ইমান ধুনীয়া মানে আলাগ কৰি দিয়ে ন। শিৱসাগৰ গিম্বল লাৰাং মানে সেইটো বা কৰিছিলে এইটো কেমেৰাটো। বা। এনেকে চব মানে ল'ব পাৰিছিলে। তাৰপিছত এই মাজত আকৌ এটা আহিলে হা, মাজত এটা আহিলে, এটা DSLR কেমেৰা বুলি। এই গোটেইটো হিলাই দিলে। মানে কিছুমান ভালো হ'ল। মানে ডিজিটেললৈকে আহি গ'ল ন? ডাইৰেক্ট চেঞ্জ এটা আহি গ'ল। আমাৰ কেমেৰামেনবোৰ মানে পটককৈনে ধৰিব নোৱাৰিলেগে একচুৱেলি। তাৰপিছত ভাস্কৰ দলে, ভাস্কৰ জ্যোতি দলে, গুৱাহাটী, মোৰ গুৰু হয়। তো bí 5D আপোনাৰ কেমেৰা আকৌ মানে তেতিয়া নতুন নতুনকে গুৱাহাটীত এটা দুটামান আছে। বোলে 5D কেমেৰা এটা আমাক মানে আহিলে আৰু, আহ, শিকো, কাম কৰো। তেনেকে আমাৰ আকৌ কোৱালিটি এটা আহিলেগে। নহ'লে DSLR এটা কেমেৰা যুগ আছিলে হা, বহুত বেয়া কোৱালিটিত আমি কাম কৰিলো। কোৱালিটিটো দিয়া নাছিলে মানে। ডিজিটেল অকণমান দিছিলে পিকচাৰটো, কিন্তু ইমান দিয়া নাছিলে মানে। আৰু আমি খুচি মতে চলাব পৰা নাছিলো। তাৰপিছত সেইটো কেমেৰা 5Dটো অহাৰ লগে লগে আকৌ এটা মানে বেলেগ এটা ফ্ৰেম কৰি দিয়ে, কেমেৰা ফ্ৰেম কৰি দিয়ে, কোৱালিটি এটা আহিলেগে। তাৰপিছত কৰি কৰি 5Dৰ পৰা আকৌ আহিলেগে আমাৰ, কিন্তু কেননৰে হয় এইটো, কেনন কেমেৰা না। কেননৰ পৰা এতিয়া A7 মাৰ্ক 3 আপোনাৰ অকলে অকলে এনেকা মানে, চনী লগত। তাৰপিছত আকৌ এইটো মিৰৰলেছ কেমেৰা, আকৌ এইটো 5D আকৌ এইটো মাৰ্কেটটো খাই দিলে। এতিয়া কেমেৰাটো কি আহিলে supak, মাৰ্ক 3ৰ পৰা আকৌ FX3 বুলি আহিলে, FX3ৰ পৰা আকৌ supak ডাইৰেক্ট চিনেমা কেমেৰা আহিলে আমাৰ FX6। তো কোৱালিটিটো বহুত ডিফাৰেঞ্চ আছে এতিয়া। মানে এতিয়াৰ আৰু তাৰ বহুত ডিফাৰেঞ্চ। Kosto supakkédé kosto ya:dang ne agotkédé kosto ya:dang? Agotkédé sampé dagai actually. Ngoluk camera dém supak gimbal lo lada. Odo trolley lo ladai. Trolley dém jo:bopé কমছে কম চাৰিজন পাঁচজন ল'ৰা লাগিছিলে। Just camera dém jo:bopé, trolley dém camera dém jo:bopé পাঁচজনমান ল'ৰা লাগে। তাৰপিছত কেমেৰাটোত ষ্টেণ্ডত এটা লাগে, কেমেৰাত এটা লাগে, দুজন সাতজনমান মানে ngoluké টেকনিচিয়ান প্ৰয়োজন হৈছিলে। Supak আপোনাৰ পকেটলে gomnala, gomnala. গিম্বল বেগটোতো ইমানেই থাকে। তাৰপিছত সেইটো হয়। ষ্টেণ্ডটোতো অকণমান ভাৰী বাৰু। কেমেৰাবোৰ ছেটআপ এটা বনালে বহুত ডাঙৰ হৈ যায়, FX6 কেমেৰা এটা না। মানে বলিউডতো ইউজ কৰে, হলিউডতো ইউজ কৰে এইবোৰ কেমেৰা। কিন্তু মেইন কেমেৰা কি ইউজ নকৰে, কিন্তু অপশ্যনেলকে সিহঁতে ইউজ কৰে মানে কেমেৰা। ফিটিং কৰিলে মানে বহুত ডাঙৰ হয়, কিন্তু এটা বস্তু পুৰা মানে কৰি বস্তু তেনেকুৱাকে সৰু এটা মানে পেকেটত যায় আৰু। আচ্ছা। আজিকালি বহুত aipé easy. বহুত ইজি, বহুত ইজি। Acha, upcoming project Mirotu. Okom kabegi? চিনেমা মিৰটো। মিৰটো একচুৱেলি ngolukké মানে ড্ৰিম প্ৰজেক্টৰ নিচিনা হৈ গ'ল। এইটো মোৰে বুলি নহয়, চবৰে এটা ড্ৰিম প্ৰজেক্টৰ নিচিনা হৈ আছে। কষ্ট কৰিছে মানুহবোৰ। Tani aipé কষ্ট, এক্টৰ হওক, এক্ট্ৰেছ হওক। মই এক্টৰ লগত lubiyé dei, জয়ন্ত পাও কাই। মই আগতকে এক্টিং এটা কম, কিন্তু জয়ন্ত কাই এৰিছে বোলে 2008ত নে 7ত চিনেমা লাইন। মই সোমাইছো 2009ত। 9ত। মানে bí এৰিছে, মই সোমাইছো। তো bí মোৰ ríksunamé মানে চান্সটো একদম নাছিলে। আৰু মোৰ ফেভৰেট মানে চিনেমা আছিলে মতমাপুন। বহুত মানে aipé ka:la মানে কাগজ কালা চিনেমা এটা। আৰু aipé ka:la নহয়, মোৰ ফেভৰেট এক্টৰ সি আছিলে মানে জয়ন্ত কাই। তাৰ জয়ন্ত কাই লগ নাপাওঁ, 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 মিৰতো লগ পাইছো মই। যেতিয়া লগ পাইছো, একদম আপোনাৰ মানে পাছিঘাটতো ৰুম la:bitak, নহয়, নহয়, তাৰ আগতে মই লগ পাইছো মৌৰত। জোনাইতো মৌৰত লগ পালো, কিন্তু luposunamdé এনেকে নহ'ল আৰু। তাৰপিছত ৰুম পাছিঘাটতো la:bitak, মম নাম ৰুম এটা ৰুম লৈ দিছে। কিছুমান এনেকে ৰুম ভাগ ভাগ লৈ দিছে আৰু। আপোনাৰ, জয়ন্ত কাই আপোনাৰ এনেকে আৰু চিনাকি কৰিছোগে, মানে ভালকে চিনাকি কৰিছোগে। তেনেকে মোৰ জয়ন্ত কাই মোৰ ফেভৰেট এক্টৰ, এতিয়াও হয়। তাৰপিছতে মই শ্বুটিং কৰিছো এটা, একশ্যন চিন এটা। ৰাতি আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছো চাগে 6টা বজাৰ পৰা সন্ধিয়া। মানে তলত ধুমুহা পৰা asar sarda. অকল? অৰুণাচল আমাৰ কি ভিলেজ আছিলে এইটো? পাডু ভিলেজ। পাডু। অ। ধুমুহা পৰা asar sarda, galukdém বুজিব লাগে আৰু। Mane, adi ako konyadém ke, galukdém pusue, potokké matsik yoksa kídídém bomna tuwe mane. তেনেকুৱাকে আমি শ্বুট কৰিব লাগে 6-7 ঘণ্টা মান। বাহ। Umuda pari molo, umuda kuda. Amsu beng man. Asar dokki. Asar dokki. Ekdom bí jinda, dodang dodang ile. Action émda লগে লগে আকৌ মুডত আহিলে। শ্বুটিং শেষ, আকৌ jinda মানে, পৌলত বিলাক সঁচাৰে মানে কষ্ট। মোৰ পুৰা টুপি চুপি লগাই লা মানে, জাষ্ট চকুটো ওলাও আমাৰ। Bíya kodom pai. কিন্তু যশ দুলিয়াই মানে 12টা বজাৰ পৰা অৱস্থা নাই আৰু এইটো। De, longé 12টা নে yumé 12টা? 12 বাজে। নাপছিলে না কথা নি। মানিব লাগিব। আজা, তোৰ কাৰণে মই কৰিছো। চাগে ৰঞ্জুকো লগ পাওঁতে কৈছে চাগে, ৰঞ্জু, তোৰ কাৰণে কৰিছো। Ngom kami lutang pona. বা তেনেকা আকৌ চাই পেলাই ক'ব, কৈছে চাগে। কিন্তু kami lutang মানে, আজা, nok légapé মই ibidu dei. মই ভাবিছো, যেনে তেনে কমপ্লিট কৰোঁ আৰু। আৰু বাচ্চা এটা ইউজ কৰিব লাগে তাতে। সৰু বাচ্চা, চৰি, বাচ্চা নহয়, মাক, mane, delo ko: ané ako use kona mane. Acting ne imo kona, édé ané dokké mane ko:dém mane. Eto somane hanma aslo aro. Ba. Apna mane ko:dém bole mo na bilai takko mane 12, 1 baji ro besara kan odong na. Hai, ako, édé mo galuk ko mo to ko ga. তেনেকে 5টা বজালৈ শ্বুট কৰিছো। বা। তাৰপিছত মই জয়ন্ত কাক এটাই কৈছো, আপুনি মেইন এক্টৰ হয়, আপুনি এক্টৰ বুলি। Aro okkom dangna, kostoto aipé kosto dai. Tekko kosto da. Oino kídído? নাই, এইফালেও হৈছে কিন্তু, মিৰতো কিয় কষ্ট হৈছে? কাষ্টিং বহুত আছে। মানে, 200 জন ক'ব tanié বেছি দৌ। বাহ। মানে কাষ্টিং আছে। Ngoluk do:lu:tok tani appídébo. উপায়। সঁচাকে মানে, এক্টৰে আমাৰ কোনোবা এটা আছে, কিন্তু এটা এটা নিজৰ নিজৰ এটা ৰোল। নিজৰ নিজৰ ৰোল। ফিৰোজ কাই এটা মানে কেৰেক্টাৰ। ৰঞ্জু বিলাক চিত্ৰা আগতো এটা আছিলে। গতিকে আগতো কাৰোবাৰ মানে ষ্টৰী এটা আছে। জয়ন্ত কা অৰুণাচলৰ হ'ল। তাৰপিছত কোন কোন আছিলে আমাৰ? তেনেকে ভাল ভাল বহুতখিনি আছে আমাৰ এক্টৰ, এক্ট্ৰেছ। চৰি, বাবা দলে। Butu ago doko boi dungai. Baba kai boi, Baba kai, mane, bulu actually kanggeli. Bulu আমাৰ গুৰু হয় মানে। আজিলৈকে মানুহ na, ngo ekbarko ríksukutag, tani dé aipé aidag, বহুত, বহুত ভাল, asin dé aipé aidag mane. Broadcast, mane interview ektangko ríksukutag mane, বহুত ভাল পালোঁ মানে। আহে বা নাহে, সেইটো ডাঙৰ কথা। Aru taniyé ludai, ager ektangko, project ektangko gera dudo, mane jikunu bottan agerko germílo, gera gela স্বাধীনতাটো ঘূৰাই পায়। Émpigela asin dé bule rubo dangnampé idag. Édémpé idagné, movie ektangko mongab gela dupa. Gerabdok pasot, notu agot kampé mane relax feel হয়। Émpigela akou asin odangné ba asin dé rubo dangnampé idagné. Mane, édém shooting na duya mílo ngo édémpé il duyai, édémpé il duyai. Actually, muluk kada tapung tu pai. Shooting ima duna ma, সঁচাই কৈছোঁ মানে। Ngo jodi shooting ima, project ima, ngo project ima, ami project okole itu ne. Okole itu. Kangkol kedon na. Kangkol kedon. Ngo duna ma shooting ima. মোৰ এইটো। নহয়, tani aipé ludag mane, ngosin lakonam imílo. Édulo ingabyan agerdém, édulo gerngabyan émna médai. Gerngabdan mílo akou asin do dungu dunga manampé idag mane. তেনেকুৱা। এটা ধৈৰ্য dupa ৰাখিব না। ধৈৰ্য আৰু এটা দুমুলৰ পৰা চিনেমা ৰকম আহি থাকে মানে। দেখ চিনেমা অলপ মানে এলবামতো কম্প্ৰমাইজ কিছুমান এনে কৰিব লগা হয়, tani কিছুমান ধুনীয়া নাই। এই ingappa nam হ'ব, ingappa nam হ'ব, অমুক। প্ৰব্লেম বহুত দূৰ মানে। আপোনালোকৰ ব্ৰেকআপ গেলা মানে ইমোলাং নাই। কিছুমান আগতে হৈছে মানে মোৰ তেনেকুৱা কাম। কম্প্ৰমাইজ, কম্প্ৰমাইজ, কম্প্ৰমাইজ। অলপ বোলো একো দুখ কানা হ'লে। সি যদি অকমান টাইম দিব পৰা হ'লে। তেনেকে। Aru album shooting doi, konang kedudung kapla da. Bare bare talla dupa karon ngosin dupa lang. Audition. চিলেকশ্যন হয় আমাৰ একচুৱেলি দেই। ইয়াতে মানে, মন যেনিবা প্ৰজেক্ট এটা আহে। Actor dé boma mílo na. Actor dé boma mílo তাতে actress é kumla mane. Kar kam ke toka. Mane side do ngosin dunam émpila na. তাৰপিছত তেনেকে আৰু, প্ৰায় ডাইৰেক্টৰৰ মতেই হয়। কিছুমান আকৌ এইবিলাক মানে ko koné dé মিলাই গ'ল বনাই লাই। আৰু ko koné dé আহি যায়, নালাগে। বেলেগ বেলেগ চিটুৱেশ্যন আৰু। তো কিছুমান প্ৰায় মানে ডাইৰেক্টৰৰ মতে ছোৱালী চিলেকশ্যন। ছোৱালী ডাইৰেক্টৰৰ মতে। তাৰমানে আমি শুনাটো ভুল। কি বুলি শুনিছা? পইচা থাকিলে হিৰ', হিৰইন। Ngo médungai dei. Sakori ipopa ngosin poisako langkumsupopa. তাৰপাছত আজা কাইক দি মই হিৰইন বনিম। দে, এটা প্ৰজেক্ট কৰিবি তেনেকে। এটা কৰি না। দুটা নোৱাৰে মানে, তিনিটা নোৱাৰে মানে, চাৰিটা নোৱাৰে মানে। No, asina na bokka, bodan na no, যদি কৰি থাকে, sékolako ভাল এক্ট্ৰেছ হ'বই পাৰিব। Édém miso koipag ludung dei ngo. Ngokké actress inana seherang asin kama. Line mariyo akou. Hukum toko manpak paga. Ngosin mantai odo. Odo, kinyébo jeno, odo shooting spot olosin oinu konangam kadam na. Baru, édém bulum ma potakbo. Nokkatu Miro action movie asile eta. Muksup. Movie, Muriyat. Muriyat action movie asile. Accha, Muriyat, Muksup, édé bulu anjo anjoko action movie. Aru akom bonailudang. Akom movie. Bonailudang, bojéko bonailudang. Émpigela anjoko pososinnag mane. Kisuman cinema bonai gela aipo ma product. Aké aké cinema bonai gela aipo pososin product. মাৰ্কেটিং কেনেকে হ'ব, ৰাইজে ধৰা কাৰোবাৰ কাৰোবাৰ খায়। কিছুমান aké aké মুভি তো কান্দিছোঁ, কিছুমান মাৰ্কেটিং হয়, কিয় নহ'ল, কিয় নহ'ল। তেনেকুৱাকে আৰু, কিন্তু চুপাৰ চিনেমা এটা মই bojéko মই এটা কনচেপ্ট মানে আউট যাব বিচাৰোঁ। Script dém sin aga atsudam dok taddung. কিছুমান নিজে বনাই থাকোঁ আৰু। অলপকে মই স্ক্ৰিপ্ট ৰাইটাৰ প্ৰায় মই আনো, মানে লালাক বনাই। ষ্টাৰ্টিঙত আমাৰ শিকাই কৰিছিলে, আমাৰ প্ৰফুল্ল কুমাৰ বাবুৱে, আমাৰ টাইদ, অৱনী টাইদ ছাৰ। তেনেকে আৰু মই নিজে কনচেপ্টবোৰ বনাই মেলি, অকণমান কিবা লিখা আৰু পাত গেলাম মানে, এইটো লিখি দিয়ক, কেনেকে বনাই দিয়ক। তেনেকে। আচ্ছা, production house sin dung émpé katung ngo. Production house ako dung, Aja Tara Production, nangko. বেছি ima da, bojéko ima da ako. Ai, supai nampai dag dé. Gerla dupé agerém motok জৰিয়তে, আৰু আমি production sin gerla du. Production sin gerbomyé émna méla dumona. আচ্ছা, supag যদি anu tani ako sé industry-ত gíalímílo, তাৰ আপোনাৰ এডভাইচ কি হ'ব? টেকনিকেলি বা যিকোনো এটা আৰু, hero-pé ilídag বা heroine-pé ilídag বা director-pé ilídag, বা ষ্ট্ৰাগল কেনেকৈ হ'ব বা nokké advice কি ক'ব বিচাৰিব মানে? Actually, মই pon apa ko bilang na la kom nam na. Kom ta kom যদি interest-né dung émílo welcome জনাইছোঁ, sé kom émílo agerém légapé gerré বা kai acting émílo. Odokké actually main-pé মানে, কেৰিয়াৰটো লৈ আৰু মেইনকে। Supag sin যদি cameraman-pé মানে চিনেমেটোগ্ৰাফাৰ যদি কেমেৰা লাইনত যায়, তো কাম ager dé aipéné actually, ager dé aipé মানে কেৰিয়াৰটো আছে। ষ্ট্ৰাগল কষ্ট কৰিব লাগিব। এক্টিং লাইনত হ'লে কিন্তু, এক্টিং লাইনত বুলি ক'লে মানে অকণমান মই ক'ম যে, কিবা এটা বনাম, মানে কিবা এটা হৈ লওক। যেনিবা ষ্টুডেণ্ট এজন মই বুলি কওঁ, মোৰ লগত porinamém poringabtoka. Odokké চাকৰি মানে ক'ব লগা আমি sakori panamém pa:potoka. তেনেকে ক'ব বিচাৰোঁ মানে, কাৰণ সব লোকে দুম হৈ যাং কামা নহয়, কিন্তু অলপ পুৰা নহয়। আমি আমাৰ আগৰ কেৰিয়াৰটো মানে এইটো কৈছোঁ মানে, সবাক, porila dunggela sin যদি অকণমান টাইম যদি দিব বিচাৰে, যদি ইণ্টাৰেষ্টটো আছে, লাইনত আহিব পাৰে। কিন্তু porinam dém sin moyoka, বা sakori inam dém sin moyoka. সেইটো লাইনত édo sin dunggela ngoluk sé, Misingnok sém sin ngoluk মানে সাংস্কৃতিক দিশ sém sin ngoluk tangka nok মানে ke bolok nilai, nang malak. Luposula aipé aipé ménggang, আৰু okko améyé বনাই। Lumílo gasumko lenyé ngo kindag. Ngoluk vibes ajjouko milidag silo luposula. Ngo sin yírdag, ngo sin yírdag, ajjouko milidag. মানে, itu mana? Ngolu sin lubisu lagidag, ngolu aíké nam ngolu lubisu lagidag, kangsu lagidag. আচ্ছা। Édém lutanam agom ako tatpén émna médung. আৰে, film eta:ngko hit dag, তাৰ পাছত ফিলটো কেনেকুৱা আহে? চিনেমা হিট দাৰ পিছত তো, মানে, মই বলো dag মই, কি কল লাগ কয়, এই, কয়, চিনেমা ভাল হৈছে। Thank you. চিনেমা ফ্লপ হোৱাৰ পিছত, ভিডিঅ' বেয়া হোৱাৰ পিছত, ভিডিঅ'টো নচলে। চিনেমা এটা চলি dungai. চলি ma, aipé kindang. চলি dungai. Anbéngma যে, অকণমান বেয়া লাগে আৰু। আচ্ছা, যদি nok cinema dé hit kabo, ধৰি লৈছোঁ, aipé hit kang. Main-pé তো hero heroine édém focus da. এনেকুৱা হয় নেকি? No do jealous feel লাগে নে? একচুৱেলি, চিনেমাত ইমান একচুৱেলি, মানে মিউজিক ভিডিঅ'ত হয়। ভিডিঅ' release kabong, comment dém scroll-la kalangka. অমুক এক্টৰ বঢ়িয়া, ধুনীয়া ওলাইছে, এক্ট্ৰেছ ধুনীয়া ওলাইছে, চিংগাৰ ভইচ বা এমেজিং, অমুক তমুক এনেকে কমেণ্ট কৰি দিয়ে। ডাইৰেক্টৰ তো দিয়া আছে। চিনেমেটোগ্ৰাফাৰ তো ক'ত কমেণ্ট দিয়া আছে? বিচাৰি 200টালৈকে বিচাৰি, 300টালৈকে বিচাৰি নাই। নাই। হয় নেকি? Obvious channel মানে rangam la মানে, koinam যদি মানে comment né pangkuma যে কোনো নাই, কোনো ডাইৰেক্টৰ নাই। Kan asong ma dagko মানে, তো manu dagko মানে। Ngolu kapila ma. Ngolu kapila, ngolu ager germa kabo মানে, émna mésu lídagko na. Ando kolam silo মানে bila no sabbom réngamé la sumanam réngam. Nok Parijat channel সব বহুত বহুত ধন্যবাদ। Nom sin asin আছে এইটো। Ngolu sin actually aipé léngkansu lídag যে ngolu kapé gerla dun বা ngolu kapé germang. Ngolu ngok situation ém kinma তো। Upa ngolukké bottén bottén taniém migomém ngolu ríksu lagi, ngolu tatdang মানে কি হৈছে, মানে kapé kapé ওলাব পাৰে। তেতিয়া ngolu develop dém যিমান ko ludag ko মানে ngolu kindag মানে ইমান হোৱা নাই আমাৰ। তেনেকে supag ngolu bisudung, sok sin sékai ngolu kai tani ko যে, ngolu তো kai tong tong ngolu ceng dum. Néko lenpé ngolu, আৰু ngolu develop dém ngolu lai. কিন্তু ngolu kong pangmana মানে, dém ngolu mak ngolu যে sékai interest-né tani ko তো ngolu bibu boi kaji কোনো মানে ক্ষেত্ৰত, ফাইনেন্সিয়েলি হওক বা এক্টিং লাইনত হওক, ওলাই আহিব লাগে। আপোনাৰ যদি support dém bipé ngolu, মানে ngolu dudung, ngolu gílai, ngolu mésuna মানে। Okay, lumílo dékko lenyé, gasumko lenyé. Lumílo gasumko lenyé, আৰু মিচিং ফিল্ম বা যিকোনো এটা ফিল্ম এটা ডিৰেকশ্যনৰ ওপৰত যিকোনো এটা story dé alada lendag. Bela lédupé আকৌ ríksuyéku, anu project lenmílo আকৌ gílangku émna gíyéku émna médung ngo, মানে gogmílo. Nok aréng kané adí dém binam légapé asin ésagé mésila:dung. Lékoda anu video kokki আকৌ ríksulangkupé, আকৌ ludungku, lumo lumola, nolu akedo kapé ngom ayangém bikaji, supag sin sé anu ager sém nolu ayangém biyé émna médung, odokké sé golo dubong sé. Aipé.